Yo, Ema Pastor, Pater Niko, ata hiang lami, sanggen taung umat Serani one paroki ho'o. Aku manga ranga dite, kut barbeng, kut irik, one mai mose kolen Mori Yesus, to'o wa mai boa. Mori, ai Ite to'o wa mai boa. Ba koe one amis, sanggen taung weki, ine wai ata rona, ata ngaso ata cucu. Porong one mose dami, cai koe uwa gula, cai koe bok leso. Porong mese keta bekek, lembak ranga koe ami. Salang te suan, Mori, tegi ampong taung ndekok, ata mese, ata koe, Mori, bae taung le Ite. Porong ndekok dami ampong taung. Te suan, Mori, ai walis tana taung. Porong poto koe usang tondo, cai koe usang basi, kudut ami ce'e bo mose agu weki dami. Porong one mose dami, sanggen usaha dami. Oli, oli. Porong buat kerja ko anu, ke usaha ceku. Porong mese bekek, lembak ranga. Salang te suan, poro mai pikir aku. Porong anak koe dami, anak PAUD, TK, SMP, SMA, SD, agu perguruan tinggi. Porong ise na'a toing agu titong de guru one sekolah, porong ngance pande, kudut ngance ciri di'a diang, ngance kudut ciri jari tai. Salang te suan, Mori, ai Ite, Mori, to'o wa mai boa, porong banti koe ngari one mose dami. Porong one mose dami, porong ita keajaiban one mose dami. Terakhir, Mori, ai Ite menuju lebang mas, nggele Mori. Mori, ho'os lami condo latang Ite, oleh perantara ibu-ibu so'o agu bapak-bapak so'o, kudut tegi condo latang Ite, porong teing koe berkat latang taung. Yo, ratar berkatn. Kepok. Terima kasih, Bapak. Saudara-saudari sekalian, marilah kita bersama-sama dengan sikap batin kita yang selaras dengan kurban yang akan kita rayakan ini, kita persembahkan hasil karya kita kepada Tuhan dan kita mohon supaya berkat-Nya senantiasa diberikan kepada kita sekalian.